Na, nani xi to, nani. No hay nada de cilantro. Recuerdos. Yo chico, no estaba bien. Pues mira, como la niña es candidata a reina para la fiesta patronal de San Pedro y San Pablo, entonces ahorita estamos ofreciendo tacitas, tazas de recuerdo que son de San Pedro y San Pablo. También tenemos tacitas de San Juan Bautista, que son de recuerdo y, pues, son de San Juan Bautista para la fiesta patronal de 2026. Tenemos tequileros y tenemos tarros que traen ambos santitos, que son la fiesta de los ambos patrones de esta localidad. También tenemos tazas mágicas, es una pareja para hombre y mujer, y, pues, al momento de echarle café o té caliente, pues ya refleja la imagen de los santos. Es lo que estamos ofreciendo ahorita. ¿Y todo lo que se recaude es para...? Para la escuela, para la escuela primaria de Tierra Blanca. ¿Qué día es la...? Bueno, el cómputo es el 28 de junio, en la tardecita, como entre 5 y 6 de la tarde, ya se lleva a cabo el cómputo, y, pues, invitamos a la gente para que nos apoye con nuestra niña, Isabela Santiago Reyes, para que, pues, sea la reina de la fiesta de San Pedro. Y, pues, ya todo lo que se recabe, como te dije, pues, va a ser a beneficio de la escuelita primaria de Tierra Blanca. Ña, a ku na ka ni ña, tono savi na, ka ni sua tu na, na ño, pa si na yu ra. Savi, wa si ko ni to na, tu na. Vale, ña yo'o ña xiko kue kuachi sua lu ni tono kue ña recuerdo, ña to kue ntisi lu kue na vatsi ñuu to anchi ka ni vatsi tu na, kue na ñuu lu na to yo ñuu yo ra. Ña xiko kue ña, tono mee kue vatsi kue escuela primaria ña inka Tierra Blanca. Ñu tu atin ta ra xiko kue uvi kue recuerdo lu a kuu ku na kue ni no'o kue ni ña. Xini vatsi kue ni ña, vatsi kue ni sa'a visitar kue ni ña ñuu ka'nu ra. Ña yee taza lu ña recuerdo ña fiesta patronal San Pedro y San Pablo. San Pedro y San Pablo, ña viko San Pedro xani. Cha kumi tuku kue ña inka tuku ña, suni ña viko ña San Juan Bautista, recuerdo lu a tu chi kue ntisi vatsi kue ni ra, ku na kue ni recuerdo lu no'o kue ni ra. Ña kua San Juan Bautista ra vatsi ña, iin ña kue, kumi tuku kue kue tequilero ña San Juan Bautista, San Pedro, San Pablo, Mixtepec. Ajá, cha yo'o tu ña kue tarro, ña suni ña viko lu ña, tono vatsi ña fiesta patronal ko ña San Juan Bautista tsi San Pedro, tono tu ña ka'nu tarro lu yo'o ra. Kumi kue inka tu kua lu ña, ña paquete mágico na ña, tono ña pareja lu vito na. Ita ira ño kuu recuerdo ña fiesta patronal ña San Pedro, San Pablo, cha ño ra. Cuenta tu vatsi. Suni ña kale, na ke che ini lu ti cha ra sara uta tu imagen lu. Ajá, cha ño kuu recuerdo lu tu na ña vatsi kue ni sa'a visitar ña. Ña kan, ña vi. Mami. 50 pesos por la vuelta. La llevo. Sí, se anima. Sí, de hecho, los recuerdos los vendemos para recabar fondos para nuestra comunidad también. Sí, sí, me gusta. Pero me gustaría uno con el... ¿Con el mezcalito? Ya no lo va a hacer. ¿Mande? Ya no va a hacer más. No, creo que ya no. ¿Sí? Saludos, paisanos. Gracias. Nagado, es la ley. Ahí está nuestro amigo el Poli, a ver si no se esconde acá. ¿Ahora aquí la misa? ¿Vas a ir a misa? Un raspadito, ¿de qué sabor le doy? Tamarindo, mango, chicle, ¿de cuál le doy? Pregúntale a la señora de blanco de qué sabor va a querer. La que va ahí quería un raspado. 60 pesos, por favor. Sí, un favor, Sofía. Sí, muchas gracias. Muchas gracias. Que les vaya muy bien. Igualmente, gracias. Hola. Hola, hola. A ver, cuéntenos, ¿qué anda vendiendo? Raspaditos, jovenazo. Raspaditos de tamarindo, mango, chicle, grosella, limón. Pancito, pancito, tía. Diablitos. Aquí comen mucho, bueno, la mayoría come del chicle y de grosella. ¿A poco sí? Con chile, chamoy y salsa. ¿Ha cambiado el gusto de la gente o siempre ha sido lo mismo? Siempre ha sido lo mismo. Lo mismo. Aquí es lo que digo, que aquí siempre es el raspado de chicle y de grosella. Ajá. Chicle y grosella. Sí. ¿Qué tiempo ya vienes a...? Tiene más de 20 años. 20 años. Más de 20 años. ¿Y cómo es que no te juntaste con uno de acá? No, porque, como dicen, Dios me libró. ¿Cómo se llama tu...? Raspados Gibor. Gibor. Raspados Gibor. En Tlaxiaco también te podemos encontrar, ¿verdad? Sí, en Tlaxiaco ahí andamos caminando por la salida a Putla. Andamos en el lado del centro. Siempre nos van a reconocer por la sombrilla o tenemos nuestra lonita aquí de Raspados Gibor. Ya está un poco deteriorada porque ya ha andado en uso, pero nos reconocen por eso. Oh, y siempre ando mi hija y yo. Ajá. Igual te puedes entrar en eventos, ¿no? Cualquier tipo de evento. Claro, claro, si ustedes gustan eventos o quieren regalar raspaditos, sean fiesta de niños, bodas o 15 años, pues también nos pueden contratar al número 953-110-1800. Vale, muchas gracias, amiga. Ahí nos vemos la otra semana, ¿sale? Hasta luego, cuídate, que estés muy bien. ¿Un raspado? Dios. ¿Dónde queda? ¿Verdad? Jeki ni vi ña, te si wani si. Asa kundi aja ya. Asa ni. Sagi sa kuasi. Ngan jikot sa, ngan jikot sa dong tata wa. Ay, cámara. Lorenzo. Vamos, andani. Andani, tacho ni wi tonu we se ni señani na na wi jewana. Tacho ni wi tonu we se ni señani. Chico ni se. Chico ni se. Cho wi to yeyo. Sendita dianu. Na. Asa chime ko yo ya ni. Esa ni. Ni ko ti ko na. Sendita dianu. Sa ni so. Sa ke asa ngani? Ni sa kuia tsanka ni? 94. 94 tsanka ni? Aha ni. Kua'á kuia ni, ni siko ni, tipa yura tipa. 76 ra ni nara ni. Nani wa? Aha, 76 ni sa ni kara ni. Aha, sa ni ra. Yutsi ra ni. Yutsi ra ni. Yutsi ra. Ya, je kini ba ya, je kua'á kuia ni, ni siko. Kua'á kuia ni, ni siko. Ja, ta, sto ju si ju kuia yu ni. Na, ni siko ra, ya, wa. Ni sen, chi ra, ya, ko, ri, je, chi, o, mara. Nza na to to nza. Ya, nga ni kani a inyo yo ra ya na to kana, na kani inyo, na kana di. Na no ka je. Na kana di ya, ya ku na, je wa re ya. Na ni so. Sa sa so ki ya. Ra ya. Je no ka to di on di je no, ji no sa ki wa to ji ni so. Sa ni. Na kaka yo je. Ko le na. Ni ku ve, ja ni ku ve. Ke ko va. Umi siko nya. Kumi ni. Kumi siko, kumi. Aha. Inyuani kara sini ni sia to. Aha ni. Inyuani kara. Sa ni sa to ra ya. Sa ni jani a nikani uvi tuku ra ña. Sini ni ya. Umi sa sa di ta bian no. Sa ta sini, sa ta sa no ka ku ve ri ya. Na kani, tita kani ra na ku ve ta ara tita kani. Te ku si to pe ri ku ya ra. Siento tsa. Siento tsa? Kua'á si kuia ra? Ma yu ra, siento. Kua'á si kuia, we ni ni si lo. Tsa ya. Tsa nuka ko we. Tsa ni ka. Ke ni a, ka ren ke yo ke yu. Tsa, ma ti ya sa ni kua tu ka na. Sa ni. Sa ni si ta lo ra ya. Sa sa we jo, ani, ani, we to lo ra ya. Aha, Yeah. Yeah, I don't like that. Hey, you guys gonna come back in 2 weeks? Efren's coming back next week. Yeah. Gonna play basketball. You guys here for what, a couple weeks? Majuri, san. Ya dari kuan, ori ka. Saya juni, no. Saya juni. Salud, salud, salud. Salud. Di, ya, ya, di. Ya, mezcal. Mezcal. Segunda. Segunda. Está como primera. Jitsa shaya ina. No, segunda le ora va'a. Va'a, ¿no? Va'a, va'a. Vita, sí. Vita. Ya, ni vas a nada. Me lo tiro yo. Sale, sale. Sale. Sayu, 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 sayu. Sale. A ti no, no. A ver, platíquenos, ¿cómo se llama su mezcal? Mezcal Snuviko. El que están tomando es el primer destilado de maguey. Tiene 25 grados de alcohol. Nada más que aquí lo conocemos como recicado. Ah, sí, sí, ajá. Por eso. ¿Y qué variedad es? De espadín con mexicanito. Espadín con mexicanito. Mexicanito silvestre. Silvestre, ajá, sí, sí. Ensamble. Sí, sí. ¿Es difícil de conseguir silvestre o están más pequeños? Ah, sí, son difíciles porque, como son pequeños, hay que conseguir bastante, ¿no? Para que, sí. ¿El precio de una botella? Ah, pues, por ejemplo, este por la botella en 280. 280. Sí. Están o este en 250 por la botella, que cambia un poquito su diseño. Sí. ¿Qué otra calidad tienen? ¿Es por calidad o cómo lo manejan? Ajá, esta es de 36, ya son mezcales de doble destilación. Doble destilación. Ajá, de 35 grados y de 40 grados. 40 grados. ¿Y una botella qué cuesta? Este en 380 y ese en 320. 320. Sí. ¿Cuál es la diferencia? El grado de alcohol. El grado de alcohol, igual es mexicanito. ¿La variedad cambia, digamos, de un tobalá a un espadín? Sí, cambia mucho. ¿Cambia el precio también? Sí, ese como el, digamos, el tobalá o papalomé, como lo conocemos. Ajá. Es aquí, por ejemplo, que siempre trabajamos con el silvestre, pues ya casi ya no hay. Que ya no hay. Ya no hay, entonces es muy escaso. Eso sí. Sí, sí se tiene por temporadas, pero muy poco. Muy poco. Ajá. Y no, digamos, si lo cultivan, ¿es difícil? Sí, muy difícil porque se emplaga. Se emplaga. Sí, necesitan mucho cuidado. Ellos ya son clientes, ¿verdad? Sí, clientes. Sí. Échale una, sobrino. Échale una. Nomás una. ¿Ah? No había mezcal, puro natural. Nada de químico. Puro orgánico, pues. Lo que sale, sale, sale. Cha tinu lugar ya tu koo ra, tsi ñoo ra tsa ntii ra, correcto no. ¿Ah? Tsa ntii ra. Ta ni yee kua'a ña tsi salua sa tiaan ña. Tsinu sa'a apartar hotel ya tu koo ra, chi ntsi'i kantoo na tu. Yee ve'e ra kitsaa ve'e ra tsi ra nunu va'a ra tsini ve'e ra. Tsi si che ve'e ra kantu ra sa. Ari ani mira. Aga je inka ya'a sani na koshi to na kori ya tu koo ra. Che yo ra sa'a apartar hotel kitsi ra ne'e nka cuarto ya ta tsi sa si chi cha kantu ra. Ani, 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 tsi sa ke ta si ko ni. Ah, tani, ta so den. Tani ge ja ra man. Ah, sa ani. Ani, ani ra. Sa we ta lo de sa na ra ka ta kua na no so ra. Ani, ani, ani ko kua ni. Ani sa kua ni. Ani sa kua na sa we nan de sa we ra. Sini na na so viko. Ani. Cornelia ña. Ah, sí, ajá. Ari, bueno, kuan ra tanu ta saan ra. Ncha las 9 sana kitsaa, 10 sana kitsaa na xiko. 8 saan ra. Vichi ra las 5 ra tsa ndee na xiko na. Nachu ani sana kitsaa na. Bueno, aquí estamos. Ah, no, vichi chi ne na kua'an na, kua'an na. Ah, nda, nda tsa na ve'e na kasi na tava na sana, na tava na, kua'an na. Ya kamari yee carro. Kita naras. Tsin hora nda tsa luro. Ani, ani ra ya. Ah, ta na convidado sava na nandi tsa va na, vasu kuee ra, kuee ni, kuee ni ra. Tu nandi tsa na ra yee nu chinu mitsi o. Ña kuu problema. Ña saa ña ñu'u ini chi yee nu tiempo ña corto sera. Nuu mitsi o ra ña problema, vii va'a. Con calma ña kitsaa ñuu kitsaa. Nuu vasu, vasu ni ya'a viko ni tsa'a ini, sa'a complicar ya nu tivi carro ichi. Cha vasu ni ya'a viko ni tsika sa ra kinandi tsava'a sa. Nandi tsava'a ña kuu importante di. Ña tu cobrar nuu mitsi yo'o na nda'a na. Na nduku na nuu kindoo na, na nduku na. Ara takua con calma. Ña kua kachi. Nda tsatu na ska sa mee ta ndi tsatu. Aska ka indi tsatu. Tsatu na. Ah, tsatu na. Ani ra chati yo nanda kita viko. Ya va'a ni. Kita ka kong ira ya sa. Ento tsa maska mee sa koki kumandi. Ani, ani kita. Platíquenos un poquito del pan que vende. Ah, pues este se hace con el pulque, no le ponemos levadura. Es pan del pulque, ¿verdad? Pan de pulque y yema. Y hacemos también el mollete. ¿Qué tal se vende acá? Se vende bonito, gracias a Dios. Se vende muy bien. Le gusta a la gente de aquí, le gusta el sabor que tiene. A ver si nos lo puede mostrar la cámara, a ver, para que la gente lo vea. Claro que sí. Veo que compran mucho esto, ¿no? Ah, sí, sí, le gusta la calidad, pues. La calidad. Así es. Siempre creo que va a hablar mucho, ¿no? La calidad. La calidad. Aunque haya mucha gente que haga lo mismo, pero la calidad siempre va a hablar por el trabajo de nosotros. Así es, así es. ¿Algún número de teléfono o dónde, digamos, si alguien quiere encargar en las fiestas o a veces lo regalan? Sí. Al 953 122 0991. Ahí, para hacer los pedidos cuando gusten. Muchas gracias. Estamos a la orden. Ahí nos vemos la otra semana. Por acá estamos. Este es el mollete. Ah, ¿en serio? Este es el mollete. ¿Cómo se llama? Mollete. Mollete. Es de trigo. Ah, de trigo. Y ese también, no lleva... No lleva levadura, lleva pulque. ¿Pulque también? También. Entonces, puro pan de pulque vende usted. Sí, así es. Ah, qué bueno. El original. Original. Sale, muchas gracias, sale. Hasta luego. Mallas, medias, calcetas y calcetines. Además, ropa interior para niñas y mujeres con licra y algodón. Para tu bebé tenemos un amplio surtido: galletas, pañaleros, gorritos, pines, trajes y mamelucos. Y para toda tu familia también encontrarás sudaderas, chamarras, pantalones, pantalones, pijamas, shorts, mamelucos grandes y vestidos. Superoferta, blusas, 3 por 100 pesos. Y un elegante surtido para tu descanso, cobertores de borrega, cobertores de mezcla, sábanas de borrega, sábanas de cama, cobijas, juegos de sábana, colchones, cortinas, cortinas de almohada y pintura, además de muchas cosas más. Ya, mezcal Torón. Aquí los esperamos a la fiesta del 24, 25 de junio. Vamos a estar vendiendo aquí para que pasen a degustar nuestro mezcal. Aquí está una botella, es una, ¿qué era? Una botella, es una botella, sí. Ña yo'o ra mezcal espadín kui. Espadín. No, yavi kua. Ña yo'o ra ña. Ña yo'o ra mezcal espadín, está destilado con frutas tropicales, que es piña, naranja y mango. Ah, órale. Ajá. Destilado, no es curado. Destilado. Cha yo'o ku ña iin yavi ña kana Valle de Oaxaca, se llama Madre Cuiche. Madre Cuiche. Ajá. Ku ña, ku ña, verá. ¿Cuál es la diferencia del Madre Cuiche y el...? Mire, yo'o yavi, yavi kua'an vichi, yo'o ra Madre Cuiche ka ra yavi ña, yo'o ra kuye yavi ñuu yo. Kuye. Ajá, kuye. Cha ña toni kuu, yavi ti kuchi ra siin nta tuvi, ajá. Cha esta es para la fiesta de ahí, los que van a ir a Yososcuá. Esa es la botella que van a, de la mayordomía. Nada más para que se animen a ir a Yososcuá. Ah, órale. Ajá. Ese es de ellos. De ellos. Ajá. Pues también hacemos así botellas especiales para algún evento. Ajá. Así. ¿Algún número de teléfono que...? 951 350 71 53. Hacemos envíos todos, amigos. ¿Todos los viernes acá? Todos los viernes y hacemos envíos donde guste. Aquí estamos. Y saludos a todos. Adi bani, adi bani, ajá. Toni ani. Ntakani ni nchii ku ña xiko ni yo'o. Oh, ya. Aso ta yani che, ntakani ña compuesto frambuesa ku ra. Compuesto frambuesa. Ah, buku jeni satawa te lo ra ña. Ya, compuesto frambuesa. Ajá. ¿Nisa ya'vi botella duda? 180 tsa ya ni lo. 180. Ahorita sigue dando, kita sí na la mina, así ya está ahí, ¿no? Ah, vasi ra, vasi ra ña. Cha yo'o ra ña 150 tsa inka botella tuku ña. Botella. Ña lo'o luka. Ya, ya. Yo'o va kachi na ku famoso ña, hongo seta ina ni ña ni lo. ¿Asa? Ajá, tsini ni ña, historia lo ña, ve tsi'i va tsini ni. Tsini, tsini va ntakani sa ña. Bueno, historia ña ntakani na va kachi na ña ta tsana'a ra un kuu nchii na ni kuu katsi ve ña tsi'i lori ña, savi ka ña. Tiso na kuachi ri, na sa cuenta ña ñoo ra ntsiku comida rey, ntsiku comida ña, kachi na ku ña ve ña xini, ko xini, ña ko ntsiku nche ñoo ra. Ta ntane'e na ve'e iin na humilde tsatsi ña, tono na ko xu'un na yo. Ntane'e na tsatsi na ña, cha yo'o ra ña kua'an na horca, kua'an na ña ku iin ña, ku castigo iin na tsatsi ña ve ku hongo seta va. Cha ñoo ku kachi na ku ña trompa de cuchi ka'an na tsi ña, ñoo ku ka'an na sa'an ntavi kachi na ku ña tsi'i kini, xichi kini ka'an na, tsi'i kini. Eso. Cha ku sa'a ko diferente ña, kua'a ko sazón. Na sa cuenta ku kua'a ko ña guisado, a ku sa'a iin muli lu, a ku sa'a iin ña caldo lu, a caldo. Bueno, ajá, eso, distinto. Sí, sí, saa va na. Ajá, ku sa'a iin taco lu, a ku sa'a, depende nixi su gusto iin ta'an nayo. Kua'a ko iin toque sazón ra, va'a nchu'a sasa. Ani, ani, lo ta sa, sa, sa. Chin, ani, to, no, sale, sale, kato. Hola. Hola, buenos días. Buenos días. Buenos días. Oye, a ver, platícanos de dónde nos saludas, de dónde vienes. Yo vengo de la comunidad de Yucatán de Juárez. Vengo de visita aquí en San Juan Mixtepec. ¿La primera vez que vienes? La primera vez que vengo. Primera vez. Sí. Igual hablan mixteco allá, ¿verdad? Ah, sí. Pero sí cambia con el de acá. Poquito. Poquito, ¿no? Ajá. Pero sí se entiende. Más o menos. Ajá. Ajá. A mí me gustó aquí. ¿En serio? Está muy tranquilo el lugar y la gente es muy humilde. Ah, qué bueno. Sí. A ver si te quedas en la fiesta también para que disfrutes un poquito, ¿verdad? Sí, ¿eh? Ajá. Dale, pues, muchas gracias, ¿eh? Gracias. Hola, amiga Alma, a ver. Hola. Platícanos qué andas tomando. Estoy disfrutando de un resecado, que es una bebida tradicional de San Juan Mixtepec. Solamente lo pueden encontrar acá, totalmente diferente a un mezcal. ¿Y ese mezcal de qué variedad de agave es? Este es arroqueño. Arroqueño. También me comentaron que tienen el mexicano, el tepeztate y el cuish. El cuish. El cuish es muy explosivo porque al mismo tiempo es dulzón en el paladar, pero ya cuando lo pruebas, si no lo mides, te puedes quedar ahí nada más. Porque, bueno, viviste muchos años ahí en la ciudad de Oaxaca, ¿no? Y, pues, lo lógico es que sepas un poquito de mezcal, ¿no? Hay mezcal que al tomarlo no se siente fuerte, pero como que unos segundos ya empieza uno a sentir como calorcito en la garganta, ¿no? Creo que eso depende mucho de qué variedad sean, ¿verdad? Depende de la variedad y del grado de alcohol. Del grado de alcohol. Este me comentaban que es un ensamble entre un mexicanito y un tepeztate. Y lo padre de todo esto es que no solamente puedes encontrar cinco o seis variedades de agaves, hay muchísimos agaves que son los que crecen en las sierras y la gente lo recolecta, las piñas, y de ahí surge lo que es el resecado, que es la primera destilación, y la segunda destilación sería el mezcal, que está totalmente delicioso. Yo siempre recomiendo que empiecen por este, que es muy suave, porque el que no sabe tomar un buen mezcal se puede embriagar en un solo momento. A veces con un solo trago, digamos, de esos, ¿no? La otra vez tomé uno, más o menos de esa medida, y con uno, pues... Queda. Sí, sí. Por eso, a ver, creo que es muy bueno lo que estás diciendo, ¿no? Recomendando a la gente de tener mucho cuidado también con este tipo de bebidas, porque a veces dices: "No, no se siente nada", ¿no? Pero tomas dos, tres vasos y te puedes emborrachar, ¿no? Y en Oaxaca ves que muchas veces nos dicen que al mezcal hay que tenerle respeto, pero a veces no nos medimos. Pero si vienen a San Juan Mixtepec, por favor, prueben el resecado. Hay muchas marcas ahora, hay pequeños emprendedores que le están echando muchas ganas con los agaves y tienen muy buen mezcal y muy buen resecado, que es la bebida tradicional de San Juan Mixtepec. Tú, digamos, ¿cuál es la diferencia del mezcal de acá de Mixtepec y el mezcal de, digamos, de otro lado, no? Como por allá, yendo por Oaxaca. Bueno, en San Juan Mixtepec antes no conocían lo que es el mezcal, tomaban el resecado, que es la primera destilación. Pero ahora ya los productores, bueno, se están expandiendo un poco más la visión y están sembrando agaves. Y de ahí, del agave, surge el mezcal, que es como la bebida más ancestral y tradicional y con denominación de origen en Oaxaca. Si vas a los Valles Centrales de Oaxaca, vas a encontrar múltiples variedades y hay muchísimos mezcaleros, maestros mezcaleros con buena producción de mezcal. Y también me ha tocado probar el mezcal con un ensamble de maíz y tejocote. Me ha encantado porque el de maíz criollo tiene como un sabor a whisky. O sea, si tienes un buen paladar, puedes disfrutar de esos sabores. Pero en Oaxaca, el mezcal es denominación de origen, es la bebida ancestral oaxaqueña. Y en San Juan Mixtepec, la bebida ancestral de San Juan Mixtepec es el resecado. Hace unos meses tuve la oportunidad de encontrarme con una señora ahí de Juxtlahuaca. Ella igual también se dedica a comprar y exportar mezcales. Y ella me estaba comentando, ¿no? Me estaba diciendo de que el mezcal de acá de Mixtepec tiene un sabor muy especial que las demás mezcales que vienen de afuera. Por eso igual también te preguntaba yo a ver si llegas a diferenciar, ¿no? De, digamos, el mezcal de acá y aunque sea del mismo agave, ¿no? Y a lo mejor doble destilación, que sea del mismo grado, y el mezcal que viene afuera, porque es lo que ella me estaba comentando, ¿no? Que ha probado el mezcal y a él le ha gustado bastante el mezcal de acá. Creo que lo que logro encontrar, como tú lo explicas, es que en los agaves de las sierras de la Mixteca, por ejemplo, en San Juan Mixtepec, tienen un sabor muy aromático, muy dulzón en el paladar. Y los agaves de los Valles Centrales, por ejemplo, de Oaxaca, es un poco más explosivo y depende mucho del clima de la tierra, ¿no? Lo aromático que puede resultar. Este en especial es muy floral, es muy aromático en el paladar y a mí me encantó porque ahorita lo estoy disfrutando como si fuera agua, pero hay que tenerle respeto. Veo que tienes una página, platícanos un poquito de tu página. Bueno. ¿Qué contenido subes ahí? Ok, bueno, empecé mi página porque hay mucha gente que quiere saber sobre la cultura, la tradición de Oaxaca, la gente, el folclor. Ahora que es julio, viene la Guelaguetza en Oaxaca y muchos queremos saber qué pasa en Oaxaca, su gente, la gastronomía, y pues en especial pues yo me dedico un poco a la gastronomía y quiero promover y platicarles un poco sobre los ingredientes. Y como en muchos videos he mencionado que Oaxaca es el destino turístico más importante del mundo y aparte de eso los cocineros del mundo han afirmado que Oaxaca tiene los mejores ingredientes, ingredientes que no vas a encontrar en ningún otro país. Y por eso muchos cocineros se han venido a Oaxaca a experimentar, a crear nuevos platos, y qué mejor que una oaxaqueña pueda platicar un poco de lo que es su origen. Y mi página se llama Oaxaca con Alma, así es que síganme porque estaremos haciendo colaboraciones con Mixtepec y sus tradiciones, que ahora es Oaxaca y sus raíces. Así es. Perfecto. En un ratito te veo por acá, ¿no? Ok, gracias, bye. Ahí para todas las personas que vayan a ver este video, pues ahorita estuvimos platicando ahí con nuestra amiga Alma, Alma Martínez. Ella igual tiene su página, ¿no? Apenas empezó a hacer contenido y es un contenido, la verdad, muy, muy buen contenido que está haciendo ella sobre comida, ¿no? Y todo tipo de variedades de comida. Y pues ahí los invitamos para que la sigan en su página. Dani. Dale. Dale. Ayer hasta dirá. ¿Ah? Teni kubai ya na ya. Ni ni tata ba to ya. Koka ra, yera ni koka sa ye. Koka sa ye. Sava kua tata va sa kua ni wilo ni tsana ra. Sani ya ko kuni kana koo na koki. Koo kini yuta. Ntia ve'e ngai de ntia ve'e. Ngai todo ika va na si ko ra ye na ko na tsina na. Ito ina ika me so ara ntakuana ra nu ña. Ni ko mas tomi. Ah, ya. Ko mas tomi sa ya, tomi ya. Icha onta vai ko kaa tu na. Ah, ya, nta kee ya ko kaa ni. Ko kaa ni. Kue na ntee yati yo, na ntee ñuu, mee ñuu yo ra. Ko ka na ña ya kuun savi ra kue. Kuun savi ra ntivi ra. Ah, ntivi ra in na. Ta mee kue ra tan tsa sii nu yavi ya tu lu na ra. Lu na. Ah, saan sa na kuu. Ani va ni. Tatsavi. Tatsavi Sto'o Ntioxi, tatsavi kue na ntavi lu na ntisa. Viko, vichi vatsi viko, ta sa kua vatsi viko, San Pedro vatsi. Tatsavi Sto'o Ntioxi, ña yee va'a kue na ra. Ntanchiko na vatsi ntisi na ñuu ra, ntani, yo'o vatsa tsino ko ñuu vi ra, ntuku i na ra. Tatsavi ntuku ini na Sto'o Ntioxi, ntuku ini na. Ña kue ta'an na ntuku ini na, kue sito na, sisi na. Vaa na, mari na. Ya tatsavi Sto'o Ntioxi, ña tsikanuu va'a kue na. Ke ña ntaa ni Sto'o Ntioxi na chintiee ra na, ke yee va'a ra sa ntakuni na tsi ta'an. Ke ya ta tu ntiki na na ko. Ñaka ta ku ma kuni na tsi ta'an ra. Tatsavi Sto'o Ntioxi, tatsavi tuku yo ni ta sa sa grabar tuku ra. Ke ntakuni kue ta'an, ntako na nuu kue ta'an, ntako na. Nti tsikanuu na nti ra. Ntako na nu na tono ntakuni tuku na nuu kue ña. Ñuu yo'o. Ntakuni na nuu kue ta'an na, ntakuni na. Yee na ntakani ini na tono ya ñuu ra ña va'a vii. So ña kini vi na kue so ña kini sa tuku kue. Mee tu tsini mee Sto'o Ntioxi. Ña ntaa ri yee na, yee kue ta'an, kue ta'an tuku ini ra, ña ta na sa grabar, ya so ñuu ra koo ña kui ko, tatsavi so na sa grabar ko, ya so ntakuni kue ñani ta'an, ta na sito ni ra ntakuni na nuu kue ta'an na, ntakuni na. Ñakua tatsavi Sto'o Ntioxi lu, ya vichi vatsi viko lu, ya ntaa ni tatsavi na ntakini chi vatsi ntisi na, ntakani ini na yee ñuu na, ntakani ini na, ya vatsi ntisi na, vasu iin uvi semana lu vatsi na yee nuu vacación vatsi na. Ya tatsavi Sto'o Ntioxi ya, ña tsikanuu va'a so na ña kua, tatsavi ntii so na, ñani ta'an, vaa, mari, sito, sisi, ya tatsavi nchua kue na ntisa na, ya tatsavi Sto'o Ntioxi tu ntee va'a tu kue na ntavi lu yee na, vasu kuni na ntisi na ra koo tutu lu na koo, ra vasa kuu ntisi tuku na ra, ya mee tu tsini ka Sto'o Ntioxi, ya na kakanuu va'a so kua va, ya ña kua tsini ñuu, na koo va'a so na, nee kua ka so na nee kua koo na, ntuku i na Sto'o Ntioxi na koo ñayivi, ñayivi ra vatsi nuu i ra, Sto'o Ntioxi lu na chintiee ya, na kuini ta'an ko ñayivi, na kuini ta'an, na kakanuu va'a, ña kua va'a ni, sa tsi lu ra kuka'nu ini, tatsavi sa ni sa grabar ni, ya ña ntaa, ña ñuu ni ku ini tu ka ra kuka'nu ini ni. Va'ani so ra. Va'ani. So ra, ta sa vini a, ni ka ni ui to ra. Ta kue na to ta ka yu ntisi ra, ta kue na ta sa vini. Ani vani. Ani vani ra ña ta sa nana na tuku sa. Va ta ko ra ña, ña nana sa. Anka ra ña sini vichi. A ta ko ra nu nana, a ta ko ra ña. Tani va ni ri ña savi ña icha ñu ni savi sata yu. To ora na ku jaga sa. To na ku i. Ta tisi va. Sale. Sale. Frijolito criollo. Frijolito criollo. Ubico a Don, ya. Hola, buenas tardes. ¿Qué va a llevar? ¿Qué le despacho? Ahí está, tasajito fresco, oreado, ¿qué le voy a dar? Anda kita, anda kita, no. Ñoo vachi ri tua ta ke ra tua. Tuku suchi ni, kukua ka ini ni, ta xika ni ra. Na kontakio inka cámara tava va'a na nani ka. Ña sa kua kucha i, so tan chera, vasa ni a, ka ju kue kui. Sa ni ka tu, a sa, so tu si si wan wa. Anchi ta sa. Vasa ju ra so, kue si. Yo na ta chavi kore yo na, yo kusi, kuka kusi unge yo ta kaya. Ña sa kua ta kucha ira ni a kua ko pe kun. Ajá. Ni mega ni da kachi kusi ma. Ya sa ni sa na ini ana no kunda kua sta. Ya sa ta no na ra va asha ni ya. Anda sa ni. Ajá. Nchaa nda sava tu'un ra vasa kuu ri ña. Ni si ka cho. Ña itsi tu ni vini. Ajá, ya sale. Tiene el amarillo de pollo, ¿no? Sí, ya, ¿cómo se llama? A 25. Ya, carne, no, me pasa con. Ni ka si lanza na. No, mincho, a lanza, un chico. Listo, no, pero es que nada, que yo nada, ¿dónde llegan? Basta, basta. Tancho na daga torata, chico katu. Ata, jika nanda vi gaji. Ata, kuni mari. Jika nanda vi, vasa, kopi. Toko ra kana na. Kana na. Sí, sabe. Asa un keta so sigoni. Asa un keta so sigoni. Ani ta kuanda kue. Ani kujavi gavi chika, Susan. Ani kujavi ka ta so. Kujavi. Ajá. Ajá, javi ka ta so. Ani kuancho a kue ta kue na. Ntoyo va tinka tso'o ra ta nti na. Ni kee kue na ve ra su toyo solo ra ta nti tsa kue na ni. Asa. Ña nta kita tsi uvi ni ve se yucha ra ña. Ni kee na nti tsa. A tu na. Ke ni ya kue na viko me ka. Taki awe. Taki awe. Si si jo ipia. Si si jo ipia. Si si ya. Si na ni ya. Si si we ta no si ni. Sina di ava, sina di vichi. As kua jo ava ta ni no. Sina ni ya, yukun to ra jin no, kua chen sa no ra. Ila kita so kira kua. Ta to ke na kusi no ra jadi. Cha, cha. Ña kua, kuenta kani no, vichi ye va ko ri. To ña. Vichi ña tsi kuenta ko ra. Kuenta ko ri. Kuenta ko ri. Tini ñu vichi. Ye va ko ra vichi. Tini ñu. Ni saa ni kukanuu ni tatu ya'a tava nkani viko ra ma kukanuu so ni. Te ma ta taku so ni nu ke yaa ni ri ña. Toko ra kana na te. Te chi na kana na ña. A kona. Chika se'e yu. Nava kiso'a na nchu na tito ichi ra kachi na. Vai nchi kuenta kua yo'o inka na usa ña yaa ra ña. Ni kasano ki ra se'e inki viko. Ni kasano ki ra tuka ña kunchi ve'e kunchi se'e ña ni ra ta kai ya sa ña ka. Se ña ka. Ani va ani ra to ra ji na ta kita. Dale, dale. Vi ta ña ji va na. Va cha va cha yu va kai yu. Ntaka ni nchinka se'e nuu ña ni. Nuu ña ni to gani ri ko ka. Iki. Iki. Gani. Kayani si kayani. Dale, dale. Ahí va, ahí va la cámara. Ahí llega. Mira, ahora Ini prisco ya si. Ahora sí ya. Ajá, ni ya. Ani, ani. Ani, kuani je kuani. Ini kita. Ajá. Ani, ani. Sale, sale. Ahí están los rebozos, oiga, mire. Rebozos de bolita, mira. Ta ka ña titsi mesa nke sai ra kunta nu ra ichi. Ji no, ta varna ka.